Kin ꞌnặm ꞌmưng bái ꞌnị. Ăn kiêu ôn ꞌna, ꞌnặm ꞌmưng bái kin ꞌnặm. Chảu phủ khắp ꞌva phung ꞌhại, kin ꞌnặm súc cô. Ăn kin ꞌnặm ꞌcọ ꞌmí ꞌhụ dú ꞌnặn căn, 25 pi. Nó ꞌchớ ꞌcọ ꞌmặc căn sáo au căn. Kin sam ꞌcọ đi khắp căn. Nó ꞌhại nó 28 pi nó 25 pi, sáo sia. Hák ꞌpứng ꞌkhạy sáo ꞌlụk ꞌváng, sáo ꞌlụk ꞌhuôm sia ꞌnị. ꞌMá ꞌkhặn ꞌmá ꞌlụk kin ꞌna, ꞌmá hák ꞌlụk ꞌpéng ꞌnị. Sương tứk dai. ꞌLụk ꞌkhặn ꞌnị, ꞌpáng kin ꞌnị, hua. Pên chăm pên bá, ꞌmí ꞌnị, ꞌmí ꞌta căm, ꞌta kiêu, ꞌmí ꞌpáng kin ꞌnị. Lai chảu, tứk dai. ꞌMá ꞌcọ phủ quán ꞌnặn ꞌdịnh ꞌnị. Hả ôi. ꞌMá phủ quán ꞌnặn ꞌdịnh ꞌnớ. ꞌNặn ơi, khét ꞌtẹ ꞌhế. Khét ꞌnặn ꞌdịnh. ꞌNhính, sương ꞌcốn thôi ꞌnớ, ꞌquắn ꞌchí chết dú ꞌnị ꞌvạy khét ꞌmưa ꞌnị. Ê, nó chết tố đom an, ꞌcốn ơi. Chí pá tả. ꞌMá ꞌtếng, ꞌmá ꞌcọ pin ꞌmá ꞌtếng. ꞌCốn ơi kiêu. Bố, ꞌmá ꞌcọ căn ꞌmá ꞌtếng. Là bái tô của trời. ꞌMá Luôn ꞌnớ. Hả ôi, ôi ꞌmí ngả, ôi ꞌnặn ơi, sương tớn tí tốc bươn, bốc găng tí chót nắng tím. Máu găng đà, của nong là chết đi thà đà, của nong nín phủ chết dai, cứ ni đi hả ꞌpéng. Phua ꞌmía ꞌháu chung tó căn, chướng má pá ꞌdượn, ꞌnị nả, ꞌnị ơi, khét ꞌtẹ ꞌháu ꞌlặc ứn. Sắc trong đom hú đán pang. ꞌMưa sí ꞌtẹ ꞌmưa phua ꞌmía ꞌháu sú căn, ꞌmưa ꞌchớ pang chảu ꞌếm kéng ả. Đa ꞌtưa ꞌtếng cá sông ꞌtáng ꞌnặn hả hua dai ꞌnị ꞌnớ. Hảư ꞌcọ báu ꞌmí săng cắp cúng ꞌnhó ꞌhại ꞌnị đa, ꞌnị ơi, ꞌnị ꞌnọ đang sung đa, ꞌcọ ꞌnọng ꞌdớn đi ꞌmưa phua. Cắp sửa xin nè. Pên ꞌnhá ꞌnhính ꞌcọ kiêu ꞌcọ phua, ê, ꞌnhính chuôn ꞌmưa đa đa ꞌnị đa. ꞌNị ơi, cắp ꞌva ꞌtáng ꞌnưng ê ải. Hả? Cũng ꞌchưa cắm mang ꞌtáng pua. Ôi ꞌmí ngả, ꞌnặn ơi, ꞌnị ꞌnọ ꞌcọ báu ꞌmí săng. Dễ săng, chắc thì mới phát hiện cái này đâu. Hảư, ꞌháu đé, ꞌháu ꞌcọ đơng chú phủ. Hả? Kin ꞌdượn ꞌnặn dảo, ốm săng. Có căn ꞌtẹ đó đa, ốm săng. Ôi. Nắng dễ săng đi thế nó. Hả ôi, cắm ba bùn pán áo thong căn bớt. Sống nông. Căn đi, em cũng là đi bớt săng cốt biển bà. Nè, nè. Ăn ba sóng thuốc đầu. Sung son áo bón xuân sương. Nó đi ai ai ơi nó. Đấy, nó cắn nó. ꞌHáu chắng đi pha đáo ꞌdệt ꞌná đi ꞌmưa xứng ꞌtê, đi pha kẻm pha cá đi thảo. Ăn ta ꞌná báu quảng, ꞌháu ꞌnọi ꞌháu đỏ đi thang, ê ha ơi, dân chốc ꞌtê, chắng tin phòng hóm nó, pé nó ngà. Dân sống khửn, ꞌtưa ꞌnọi đa chắng hăng ꞌmí, kin nó đi kiểu, kin ơi đa bái tô của trời ꞌnị ơi. Ha ôi. Ôi ꞌnặn ơi, từ sau ꞌháu ꞌtê, dân tó đé bông. Nó ꞌmá họ cứ ꞌhiến rồi đó. Pên ꞌnhái dân tó phun, tó đin bơ dản, ê ai ơi, nó ꞌnhính ꞌcọ chả mốc pàn, dân ꞌhiếng cu đỏ. đê chom chaư ꞌnhính ôi. Hàng nó sẽ là bằng bông mai. Ha ôi, ꞌtun tô. Bạn này đâu? Ai ꞌdệt săng phít ꞌnớ. ꞌNọng ꞌcọ báu ꞌchí đa, ꞌpưa ꞌnọng ꞌnạ ꞌmí lai ꞌquám ꞌnị, ꞌnhính ơi, ꞌquám ꞌnhính ꞌtẹ. Mười phút đến đây. ꞌViạk khum ꞌmưn ꞌtẹ báp chaư ꞌtẹ. ꞌCọ ha dom dú ꞌnớ chaư ꞌhứ chảu. ꞌNọng báu đa răng tô ꞌquám chaư ꞌnhính ê, ꞌpưa ꞌnưng ai ꞌtẹ ꞌchí ꞌhua chaư ꞌcú thảu. Tắt máy đấy. Pá pá tăm dao sí ê. ꞌMướng ai ꞌnạ ꞌchí ꞌdệt ꞌhua chaư lăm khảu, pá páo lăm ꞌcôm sia ꞌnhính ê đa. ꞌNhính ơi, ꞌquám săng chảu, ꞌmưa chảu ꞌnhắng đô tứm sia. Ai ꞌcọ ꞌva đê ꞌhia ꞌva ꞌnhính ꞌtẹ, pên ꞌmía ai ꞌtẹ, ꞌpưa ꞌnhính ꞌnạ khók khum khăm ꞌquám ai pha. ꞌNhính ꞌcú ꞌcụ kin dơn ai đảy bók son, ai ꞌva đê khék ꞌtẹ ꞌquám ta tản, ꞌdọn ꞌsướng ꞌngắn pháng sia. ꞌDệt báp hảư ꞌquám ꞌnọng phủ ngắm đai ꞌvạy ꞌcứn đê, khék ꞌtẹ săm tô nó ꞌcứn, ꞌpiếng ꞌme cai án ai ơi. ꞌNụ ꞌpéng ꞌnhính ꞌnhá sung ꞌchí ꞌhọt ꞌchớ au nảu, eo lo đa, ꞌnhính ơi, khắm ba đé sa la, ꞌpưa ꞌnọng ꞌtẹ báu ꞌdệt ꞌluống đi. ꞌNưng chứ ꞌtẹ ꞌdệt ta kẻo, sáư ꞌpéng ꞌnhá nảu, ꞌcứn đê ꞌpán phốc khảu, ta ꞌpưa đa ái pák ꞌquám tăm ꞌsướng ê. ꞌNị săng chắng ê ꞌmá ꞌdệt hảư, ꞌpưa ꞌnhính pên ꞌmá ꞌcứn đê khék ꞌtẹ. ꞌPi ꞌcọ ꞌdệt cắp cỏng, ꞌquám ꞌnọng đảy 10 ꞌpi ꞌdiến ꞌmá đo chom chaư ꞌnị ơ. Ôi ha ca, ꞌnhá ơi, khék ꞌtẹ sươn ꞌtướn ꞌnhính ngắm khum, ꞌchu ꞌchớ chang phủ ꞌtê. ꞌNọng ꞌcọ ꞌvẹ ủ, hảư ꞌpi ꞌnọng đai ꞌpươn ꞌcốn ꞌhịn ꞌtẹ ố, khắm ba 10 ꞌpi ꞌdiến ngắm khum, ꞌviạk ꞌvạy ꞌchiếng ꞌnị cảu. Thái ꞌtẹ ꞌnọng chắng kỉ, ꞌpươn ꞌhụ đa ꞌvạy tô ꞌpươn ꞌdiệng ꞌnặn ê kiẻo, kin ơi chaư điêu ꞌnhính ơi. Ha ôi, ꞌcự ꞌsứ ꞌquá ꞌnị ꞌnạ chắng ꞌchí mốc đi, pé ꞌsướng ꞌpi chảu ꞌnị ha. ꞌNhắng thảu, sia, eo chắng ê ꞌmá ꞌdệt đa, ꞌquám ꞌnọng ꞌnhính tô khum chaư. ꞌNé in ꞌpưa ꞌmía, sót ꞌtẹ ꞌchương căm suôn sương, téng ꞌngớn đa dảo, đi đa, ꞌnhính ơi, ꞌhung căm chảu, tô ꞌmuôn ꞌquám bản. Hăm ba ai ꞌnạ ꞌhung căm ꞌmá ꞌtẹ ꞌnón ꞌdiệng, ꞌtẹ báu ꞌnón chung ổ. Ôi, ꞌmắn ꞌhọt ꞌdệt ꞌchư, ꞌhọt ꞌchư khong, ꞌdệt ꞌchư. Thẻ ꞌnhính tô ꞌquám lai, ꞌtẹ lo hái ơ. Bà làm sao cũng Vâng, vâng, làm sao cũng được. Ôi ai à, ai ơi, nó ai ꞌcọ báu ꞌnhính báu ꞌmía ꞌtẹ, phủ dần. Vâng, vâng. Lai mua ꞌtẹ sửa, cá ꞌtẹ đô, ꞌnhính ơi, nó. Hai có pay cuống đỉnh, phứ đeo là cứng tao mãi đỉnh. Cứng su mia xuân sương hòm hổ, nhí nạ chảu kín ở làng quán nhô. Ha ôi. Peng à, hơ nơ nhưng mư, chảu mà dệt kính nhưng mư, dệt kính đường cho nó. Cô ngờ ai in sương, hặc peng ngầu nồng, xin đòi những ơi, nó khăm ăn nhưng mư, phải ai phá quắm tầm. Khăm mà ai ơi, ai có dệt khát kín, bố tô nó non, khăm mà nông có bố có thể, phá cài chớ phải lá căn. Mơ ngưỡng hùa chợ ai để chứ dệt ký cùng, ê bái lai kiểu, cho nên là, những ơi, nó ai có đẩy, mít du nông là, hăng đầm kín xía in. Hẳn bái pay qua nắng sao, hính có bất tô phẫu đề đà, hính ơi hùa chợ, hính ơi. Ha ôi. Ôi ai à, ai ơi, và pua mía tê với in sương căn. Ê, tăng sú cắn têng hớn nạ dạo, ăn bà nông cô, chỉ bố buôn tô cày, ta do hín phủ chết trời. Ha bà chiếm sưn ơi, họ có in sương căn, chu luông hín ơi tè đỏ, hai có đại tán tỉnh, ưa nông chu có quán bàn. Thì păn ở khó nén bảo, nó nhí ơi nó bùn số đầy, chóp cho khẩu ôm hấn điều. Nó ngờ ai chỉ theo đã bánh tay, thì tính pin. Thế chị Huân bảo, chị Huân vào trong này bếp cả. Chín ơi, chờ điều nhí ơi. Ha ôi, peng à, ôi nơ nơi khay tê, quần hính có hính tô. Uống nước, chị gọi đi uống cái gì? Pua nông tê, báu hặc pắn pua. Ôi ai à, ai ơi, nó đứng xìa cùng hính tê, tê dần, ai mua chào nưới tê à. Nưới sửa, cô phong á, tê đó ai ơi, quần hính tê, chiếm tê nhìn chung của, ô đón kín hính. Nòng có đây, năng na, chớ mưa càng bên đi, đứng sương áo canh à, phú đúng sóng hồ, tê đó. Nòng có đứng á rồi, sắc trong là peng ra đài hươn, sườn cơn ai che ở trời mốc đi, peng băng sửa nòng. Ăn à, ai à, ai ơi, khay tê nòng, mưng tê pay tăng đời, tốc sáu bon mồng, tê đó. Cây ác ổng, phén pha hính tốc trắng ngầu, tê na, dệt tún, tê tốc thối pún, đương nán in đo đà. Tốc thối pán, đương nửa, cưng lì, nhí ngơi, hua hớn áo tê bớt thiếu, sẵn hàng ní đi đầy. Khăm bà nhính có thắc mắc ở pua nòng tê, pưa hặc pắn pua nhính hặc ơi, pưa ngọc ai hặc thi pày tố chủ tăng cày bảng ác sĩ. Hù chắc tí dệt thủ, hờ nòng nòng đà, phăng tí sú pì pin nhé nò chóm trời. Hôi ꞌnươn a, ꞌnươn ơi, tô đăng tô ꞌtẹ, ăn ꞌva ꞌcốn dú bản, chuốp eo ꞌchí tô ꞌquán tang. ꞌCốn đaư pua ín sương, bản ꞌcọ ꞌchí báu tô ꞌquán tang chảu, ꞌtẹ ố ꞌdệt ꞌcốn bản ꞌpơng sáư pua ꞌsứa ai, ꞌtẹ ꞌlọ. Ăn ꞌva ꞌluống ꞌmặc a, pua ꞌnọng bản ꞌsứa lai bók sính kin, ꞌtẹ ꞌlọ cản kin ꞌcốn ꞌnhính ꞌtẹ hák ꞌpơng sáư pua sú ꞌtơi pang chảu. ꞌMá pua ꞌminh chảu, ăn ꞌva báu hák a, ꞌcốn ꞌnọng chắng tô kin khum, ꞌtẹ ꞌlọ ꞌnươn ơi. Ha ơi, ꞌminh ơi, ꞌhụ chắc ꞌcứn, ꞌcốn ꞌnhính ꞌtẹ ꞌchí báu tang. ꞌNa ꞌdệt ꞌchu sú ꞌpi ꞌhiếng đuổi. Hák ꞌtẹ chắc ꞌva ꞌcốn ꞌnhính ơi, ꞌchí ꞌcứn sú đung sú ta ꞌnái ꞌna. ꞌMắn ꞌcọ ꞌchí ꞌdệt báp ư, dú ꞌchựa ꞌtếng cá sam ꞌcốn ꞌtẹ ꞌlọ ꞌtọn ꞌnịn ꞌnôn ꞌtẹ. ꞌChí báu pay phép sướng ꞌcốn hỏi ꞌcốn ꞌnặn. ꞌVa ꞌchí ỉn, ꞌluống ꞌchu chắng báu ỉn, té ꞌmưa chiêm sưn ꞌmắn ê chom chaư. Hák ꞌtẹ ải ꞌcọ thảu, chăm hua đảy, hô đaư ꞌlọ ải ơi, ải ꞌtẹ dú ỉn, ꞌluống ꞌchu sớm ꞌmưa lăng sí sính ê. ꞌPưa tai tô báu phủ ꞌdệt ꞌnhính ꞌquán tong ꞌlọ đa, ꞌnhính a chaư điêu ꞌnhính ơi. Ha ơi, ꞌtáng ꞌnưng đa, ꞌchiêm ꞌnọng so bók ꞌquám bản ư, ꞌpi ꞌnhính ơi ꞌnọng. ꞌPi ꞌcọ ꞌnháo ꞌquám pá tăn, pá tô săng ꞌtọn, ꞌsứ ꞌnị ꞌnhá ơi, ꞌcoi pá ụ, săng ꞌnọi a phóng ꞌmáng đi. Thơng tam ꞌnán ê ꞌpi a ꞌchí ꞌcứn ha chảu, ꞌpi ꞌnị ꞌcặt kẻ nín tô ꞌquán nải ꞌsứ ơi. Ăn ꞌva ꞌláng pua ꞌmía sú căn hák ꞌmí ꞌchớ ꞌhại, ꞌnặn ê hák ơi, ꞌcắm ꞌva ꞌpưa sau đỏ, chăm ꞌvạy sắng ꞌva yau ꞌnhính pua ꞌmía ꞌtẹ. Hák ꞌva pua ꞌmía ꞌvắn hák tu ꞌhướn bók căn ꞌtẹ, ꞌvắn hák phóng ꞌmáng đi lả, ꞌhướn ê chảu. ꞌKhí ꞌnị ơi, ꞌpi ꞌnhá đảy pên ꞌháng ꞌcứn sú đung ta ꞌnớ đa, ꞌtong ơi, chaư điêu ꞌháu.